Meh Christian, gle kơmbra, nong peh yo bươn bo? Christian, gle kơmbra, peh yo bươn bo? Sigi gai hien brom yo. Sa chi peh bươn lư am. Tha am bươn, meh het phon hmoh am bươn? Tha bươn, meh het phon hmoh bươn? Gai hien brom yo. Tha phi nong phlat, am hnyang an sut, chi am nơng khau chai sa Phra Kamphi, Phra Yêsu bok neo mơ lương gle kơmbra Christian peh yo bươn lư am bươn. Cross mai lư kon Kơmhmu tu sri lo chim lo chim gon, yat da Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, Falangset. Sigi gai bưp yo, hien brom yo Phra Kham Phra Chao jemơ, jemơ, jemơ. Khop khun, khop chai thi bo kot share, kot like le comment. Le ko khop chai bo tit tam hnyang lai kan Sivit gi nong Awang de lai kan Kơmhmu i hien bươn 38 pi gut gi. Le meh lai kan kơ muy de Kơmhmu i hrơng rot 38 pi witthanyu le ah MP3, song an de, le ah Facebook, le ah live sot, khrop lơi. Briang ah i ko ah. Briang teng i ko teng. Briang bươn i ko bươn. Briang kơt i ko kơt. Briang yar i ko yar. Briang yoh i ko yoh. Briang mah i ko mah. Briang ah i ko ah. Am ah hmoh thi briang teng hô i teng am bươn, le briang ah i ah am bươn, briang chai hô i chai am bươn, briang yoh hô i yoh am bươn. Ê, am bươn. Phưng pha Phra Chao. Tang chai, meh go lơ, ôt thôn, sai sati panya, sai khoam khit le sai khoam ru, khoam samat. Am meh cha sai lương kamlang reng thao nan. Ko de rap chang nam ni pe. Nap mư nap chi lôch yoh yuk kơ ni. Cha tong sai samong, sai neo khit. Mươn ơh hre, 30 pi yo, bang pakat le, chi lôch yuk kơ ni. Chi gai meh hrna, hông chak hông ngan. Le chi meh utsahakam, le chi meh kan kha khai, le chi meh kan sok wiak sok kan da ban da mương. Da Hô, đen da hong la hong kan, hô, phu bolihan hông hem, bolihan bolisat tang tang, phi nong ơi. Ni khư thi khư chi kơt go kơt. Hi meh mơ ah kơmul wet sri lu un ni rơmang la meh rơmang. Bat gơmơ 47, 48 phan bat. Gi chi rot 50, am hrơng ge. Ni le gon salat samat guñ anakhot. Gon salat samat guñ kal mat. Gon samat, salat, samat yoh long kal. Gon ngo, gon iya kap gai long kơni. Lau lương kon ni, lau lương adit. Le lau lương chi bơ chi mah nam ni, am lau lương chi her, chi salat, chi keng, chi ka, chi samat, chi hien hu, hien nơng, pap pung ke khai, hai man đi kwa kau pe, phi nong ơi. I mươn si chi hien thưng lương Christian peh yo bươn lư am, lak kan Phra Kamphi. Am bươn. Am bươn. Chi an phi nong de. Phra Chao lau da Phra Kamphi mang ne, Malaki bot 2 ຂໍ້ 16 ອົງຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພຣະເຈົ້າຂອງຊາດອິສຣາເອນກ່າວວ່າ ເຮົາກຽດຊັງການຢ່າຮ້າງ ເຮົາກຽດຊັງເມື່ອຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງໃນພວກເຈົ້າເຮັດຮຸນແຮງເຊັ່ນນັ້ນຕໍ່ເມຍຂອງຕົນ. ດັ່ງນັ້ນ ຈົ່ງແນ່ໃຈວ່າ ພວກເຈົ້າບໍ່ໄດ້ລະເມີດຄຳສັນຍາທີ່ວ່າຈະສັດຊື່ຕໍ່ເມຍຂອງຕົນ. ຄັກ ລຳ ຄັກ, ອ່ານຕື່ມອີກ. ອົງຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພຣະເຈົ້າຂອງຊາດອິສຣາເອນກ່າວວ່າ ເຮົາກຽດຊັງການຢ່າຮ້າງ. ໂອະ ສຣະອໍຫ ການ ເປີຫ ຣຳເລງ. ໂອະ ສຣະອໍຫ ເມື່ອ ກົນ ໃດ ກົນ ໜຶ່ງ ດະ ພວກ ບໍ ແຕງ ຮຸນແຮງ ຕໍ່ ກຶມບຣະ ເດະ ເດະ, ແຕງ ຮຸນແຮງ ຕໍ່ ກຶມບຣະ ເດະ ເດະ. ເອືອກ ບູຈ ກາຍ ກຶມບຣະ ເລົາ ປູ. ຫອຍ ກອນນຶມ ກາຍ ກຶມບຣະ ເລົາ ປູ. ເຢາະຫ ເອືອກ ຢາ ຊາ ກາຍ ກຶມບຣະ ເລົາ ປູ, ຮຸນແຮງ ເລີຍ ກີ. ດັ່ງນັ້ນ ຈົ່ງແນ່ໃຈວ່າ ພວກເຈົ້າບໍ່ໄດ້ລະເມີດຄຳສັນຍາທີ່ວ່າຈະສັດຊື່ຕໍ່ເມຍຂອງຕົນ. ເມີຫ ດັ່ງ ນິ, ບໍ ຕາ ລະເມີດ, ຕາ ຝ່າຝືນ ສັນຍາ ທີ່ ບໍ ເລົາ ຊະ ຈີ ສັດຊື່ ຕໍ່ ກຶມບຣະ, ສັດຊື່ ຕໍ່ ກຶມບຣະ. ໂອ້ ຮາເລລູຢາ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ ອັນ ອິ ສັດຊື່ ຕໍ່ ກຶມບຣະ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ຊົງນຳ. ພຣະເຈົ້າ ສຣະອໍຫ ການ ເປີຫ ຣຳເລງ ເຢາະ. ເປີຫ ອຳ ເບືອນ ເພາະ ພຣະເຈົ້າ ສ້າງ ອາດາມ ເອວາ ກໍ ບາຣ ກົນ, ຈຶມເບຣາະ ໂມຢ ຈຶມກຶນ ໂມຢ ເທົ່ານັ້ນ. ອຳ ສ້າງ ຈຶມກຶນ ສາມ ກົນ ຈຶມເບຣາະ ໂມຢ ກົນ ຫຼື ບາຣ ກົນ. ສ້າງ ໂມຢ ໂມຢ ພໍ ແລ້ວ. ຈີ ອັຫ ຄວາມສຸກ ໂມຢ ກໍ ອັຫ ແລ້ວ, ກອນ ກໍ ພຽງພໍ ແລ້ວ. Yes, ບາງ ກົນ ອັຫ ກອນ 13 14 ກົນ ໂດຍ ມະ ກຶນ ໂມຢ. ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ. ເອົາລະ, ແຕ່ ທີ່ ອິ ຈີ ເປີຫ ເບືອນ ອັຫ ເງື່ອນໄຂ, ບາຣ ເງື່ອນໄຂ. ເງື່ອນໄຂທີໜຶ່ງ ແຢງ ໜັງສືມັດທາຍ ບົດ 5 ຂໍ້ 31: ຍັງມີຄຳກ່າວໄວ້ວ່າ ຖ້າຜູ້ໃດປະຮ້າງເມຍ ຂອງຕົນ ໃຫ້ລາວເຮັດໜັງສືຢ່າຮ້າງໃຫ້ນາງ. ແຕ່ເຮົາບອກເຈົ້າທັງຫຼາຍວ່າ ຖ້າຜູ້ໃດປະຮ້າງເມຍຂອງຕົນໂດຍເຫດຜົນອື່ນໃດ ນອກຈາກການຫຼິ້ນຊູ້ກັບຊາຍອື່ນ ກໍເທົ່າກັບວ່າຜູ້ນັ້ນເຮັດໃຫ້ນາງ ຫຼິ້ນຊູ້ ເມື່ອນາງແຕ່ງງານໃໝ່ ແລະຜູ້ທີ່ແຕ່ງງານກັບນາງນັ້ນ ກໍມີຄວາມຜິດໃນຖານຫຼິ້ນຊູ້ເໝືອນກັນ. ຮ່ວມ ເຢາະ ອະທິຖານ. ພຣະຢົງ ພຣະກອນ ພຣະມາລ ບໍລິສຸດ, ສກີ ຂ້ານ້ອຍຂອບຄຸນພຣະເຈົ້າ ຂໍຍົກຍ້ອງສັນລະເສີນພຣະນາມພຣະອົງ ທີ່ ເມີຫ ພຣະເຈົ້າ ອິມມານູເອນ ຢັດ ເຢາະ ອິ, ເມີຫ ພຣະເຈົ້າ ອັລຟາ ໂອເມກາ ເບື້ອງຕົ້ນແລະເບື້ອງປາຍ ຜູ້ເລີ່ມຕົ້ນແລະຜູ້ສຸດທ້າຍ ແລະ ເມີຫ ພຣະເຈົ້າ ອັຫ ຊີວິດ ຢັດ ແລະ ເມີຫ ພຣະເຈົ້າ ທີ່ ເມີຫ ເສົາເມກ ເສົາເພີງ ອັນ ອິສຣາເອນ ເດະ. ເຢາະ ບັຫ ປູດ ລຶງິນ ດັບ ອັນ ວາຣ, ເຢາະ ເປສືອມ ປູດ ບັຫ ເພື່ອ ອັນ ບັຫ. ພຣະອົງ ແຕງ ອິ ເດະ ແບບ ນິ, ອັນ ມານາ ອັນ ໂນ ເບີະ ລ້ຽງ ຕະຫຼອດ 40 ປີ. ພຣະອົງ ລ້ຽງດູ ເປ ລ້ຽງ ອິ ແຕ່ລະມື້ ແຕ່ລະວັນ ອັນ ອິ ອັຫ ເບີະ ອັຫ ມັຫ ເມີຫ ພຣະຄຸນ ຄວາມຮັກ ພຣະເຈົ້າ. ອ້ອນວອນ ຝາກ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ ຍຽງ ລາຍການ ກີ ໂລຈ ຈຶມ ກົນ, ຊາວໜຸ່ມ ຢົງ ເບຣາະ ຢົງ ເຖົ້າ ມະ ແກ່ ແລະ ນັກຮຽນ ນັກສຶກສາ ມະ ບອຍ ສິດຍາພິບານ ຄູສອນ ອາຈານ ໂລຈ ຈຶມ ກົນ ເບືອນ ໄດ້ຮັບພຣະພອນ ກຳລັງໃຈ ສະຕິປັນຍາ ແລະການປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງຮັກສາຈາກພຣະເຈົ້າ. ອະທິຖານ ອັນ ຂ້ານ້ອຍໄດ້ສະຕິປັນຍາ ອັນ ຂ້ານ້ອຍ ອັຫ ກຣະໂສ ຈາກພຣະເຈົ້າ ກາຍ ສອນພີ່ນ້ອງ. ອະທິຖານ ຕະ ຈື ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ອາແມນ. ໜຶ່ງ, ພຣະເຈົ້າ ອຳ ກຸ, ສຣະອໍຫ ການ ເປີຫ ເຢາະ. ເພາະ ດະ ພຣະຄຳພີ ຫມັງ ອັຫ ເປີຫ ເຢາະ ແຕງ ໃບຢ່າຮ້າງ ອັນ ແລ້ວ ກໍ ກຣີກ ເອົາ ໃບຢ່າຮ້າງ ອັນ ເດະ. Yes, ພຣະເຈົ້າ ສຣະອໍຫ ແຕ່ ອັຫ ເງື່ອນໄຂ ຖ້າ ຈີ ເປີຫ. ເງື່ອນໄຂທີໜຶ່ງ ແຢງ ໜັງສືມັດທາຍ ບົດ 5 ຂໍ້ 31: ຖ້າຜູ້ໃດປະຮ້າງເມຍຂອງຕົນ ໂດຍເຫດຜົນ ເຊິງ ບັງ ອຳ ເບືອນ ນອກຈາກ ຈຶມກຶນ ຫຼິ້ນຊູ້ ຫຼື ຈຶມເບຣາະ ຫຼິ້ນຊູ້, ອັຫ ສິດ. ເພາະ ມາ ຕອນ ນິ ອັນ ນິ ຈັກ ໃບສັນຍາ, ຈັກ ໃບສັນຍາ ສແຣຫ ເພາະ ເວລາ ເດະ ເຢາະ ສັນຍາ ໂອະ ຈີ ຮັກ ບາ, ຊື່ສັດ ຕໍ່ ບາ, ທຸກສຸກ ຢັດ ບຣອມ ບໍ ບຣອມ ບາ, ເຈ ເມ ໂອະ ຢາ ເຢາະ ດະ ບາ. ຈຶມກຶນ ກໍ ເງືອນ ເຢາະ. ໂຮຈ ສຸດທ້າຍ ອັຫ ຕື່ມ ບາ ບາ ຕື່ມ ໂມຢ ກົນ ກໍ ເລີຍ ອັຫ ກະບາ ບາ ບໍ່ໄດ້. ຕ້ອງ ເມີຫ ໂມຢ ບາ ຕໍ່ ເຢາະ ໂມຢ ເມ. มอย เม มา บา เม แต่ อา มอย เม อีก กาย ยัด บรอม นา และ อา มอย บา อีก เยาะ ยัด บรอม นา กลุย พระคำพระเจ้า ผิด กลุย พระคำพระเจ้า เป็นไปบ่ได้ กี คือ very strict ภาษาอังกฤษ strict นั่นคือเข้มงวด Yes, you cannot have other women with you, you cannot have another man with you. บิ สามาด อา จัมกึน กน มา บัง กาย สิ บรอม เม บิ อา สามาด อา จัมเบราะ กน มา บัง กาย สิ บรอม บา นอกจาก เกละ ฮาน และ กัมบระ ฮาน เท่านั้น. พระคัมภีร์ บอก รีลำรี รีลำรี. พระเจ้า สระอาฮ การ เปฮ รำเลง เยาะ เพราะ เมอะ สูญเสีย มากมาย เสียหาย มากมาย เสีย ระดับ ก็ อำ ลาว ซะ จิ ลาย ความรอดพ้น ชีวิตนิรันดร์ จิ ลาย เยาะ ก็ อำ เถิง แต่ สูญเสีย อย่างยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ กัมบระ ที่ ยัด บรอม เยาะ 10 ปี หรือว่า 20 ปี กอน จัมเบราะ จัมกึน ยง มะ ปะ สองฝ่าย ตาย แฮม ปะ สองฝ่าย และ อนาคต เดะ กอน จิ เกิด แนว เมอะ. กาย จรอ ยง บึบ มะ เหมะ กาย จรอ มะ บึบ ยง เหมะ. ยง เหมะ อำ รัก กอน เหมือน ยง สระเมอะ และ มะ เหมะ ก็ อำ รัก กอน เดะ ยง สระเมอะ. ยะ มือ กอน แญะ สาว หนุ่ม เกิด มา เลอะ เติด เติง โลโล เลเล เกิด นักเลง ขี้เหล้าเมายา ยาม้า ยาสัด. ต้นเหตุ ตูด เรีย ก็ จาก ยง มะ เปฮ เยาะ. ยง มะ อำ สัตย์ซื่อ ตอ เยาะ. แตง อัน กระทบ อัน กอน ตลอด ชีวิต นอ. นอ ก็ เกิด ยง เปอะ มะ เปอะ นอ ก็ ลูลู ลีลี ดัก กน จิ เลอะ. อำ อา เมอะ เบือน มอย อำ อา เมอะ กำไร มอย ที่ ฮอย กอน หนึม อำ อา เมอะ กัมบระ เดะ หรือ เกละ เดะ. Nothing profit ภาษาอังกฤษ อำ อา เมอะ กำไร. พี่น้องเอ๋ย ขอ พระเจ้า เมตตา อิ ตะ อัน อิ เมอะ มี กน ยะ รอด จุด กีนี พระเยซู ลาว: ເຮົາບອກເຈົ້າວ່າ ຊາຍໃດທີ່ປະຮ້າງເມຍຂອງຕົນ ໂດຍນາງບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນຊູ້ກັບຊາຍອື່ນ ແລ້ວໄປແຕ່ງງານກັບຍິງອື່ນ ຜູ້ນັ້ນກໍຜິດໃນຖານຫຼິ້ນຊູ້ ແລະ ຜູ້ໃດເອົາ ແມ່ຮ້າງນັ້ນມາເປັນເມຍ ກໍຜິດໃນຖານຫຼິ້ນຊູ້ເໝືອນກັນ. ถ้าหาก จัมเบราะ นี อำ ลิ้นจู้ และ จัมกึน ก็ อำ ลิ้นจู้ หาก เปฮ เยาะ มัน กี เปฮ เยาะ โดย ปะ บาร อำ ลิ้นจู้ ปุ กัมบระ วุด กัมบระ แตง กัมบระ จุ ปวด พระคัมภีร์ ก็ บอก พระเจ้า เปอะ เดะ อัน นอ เดะ เยาะ อัน เมอะ ผัว ศัตรู เมีย ศัตรู เกละ ศัตรู กัมบระ ศัตรู คู่อาฆาต เยาะ. ลาว เมอะ ก็ แม่ ลาว เมอะ ก็ ปุ วุด มัน โอะ กูญ คลิป มุ มัด อยู่ ลอย ตะนอ แอะ เฮ้ย อา ฮูป ตอน มา สริยา เปรีย สระมะ สระกอก กระโน เยาะ แต่ หลังจาก ยัด บรอม เยาะ 7-8 ปี มุ มัด อยู่ ลอย เฮียง ลอย เพราะ เกละ ปุ วุด โดย เหตุผล เมอะ อำ เปอะ ได้ อธิบาย แต่ อำ ควร จิ แตง แนว เกอ. โอะ ยัด ใน กัมบระ โอะ เบือน 41 ปี กูด 42 ปี มา เมอะ ยัด โอะ จิ ปุ จิ วุด จิ กุล มุ จิ กุล มัด ลง ราย อำ ลาก พี่น้อง แต่ ยัด ด้วยความรัก และ อดทน และ สู้ทน และ ซื่อสัตย์ ถ่อมใจ อภัย เยาะ ละ เยาะ รัก เยาะ ละ เยาะ สัตย์ซื่อ ตะ เยาะ ละ เยาะ กี อภัย เยาะ ละ เยาะ กี เมอะ คุณสมบัติ หนำ ที่สุด ที่ จิ ยัด บรอม เยาะ เบือน ตลอด เยาะ. มา เมอะ จิ อำ ขัดแย้ง เยาะ คุย เยาะ ฮันตาก อิ ก็ นอง กัด ตลอด ปูด สะเดิก อิ ก็ นอง กัด มัน โอะ ลาว นี เกละ กัมบระ ก็ จิ ต้อง อา แต่ รัก สัตย์ซื่อ อดทน อภัย และ อำ เห็นแก่ตัว กี แหละ เมอะ คุณสมบัติ เดะ กัมบระ เดะ เกละ เรา เยาะ เบือน. เหตุผล ที่สอง เปฮ เยาะ เบือน ก็คือ ปุ วุด ทำร้ายร่างกาย ยัด ก็ จิ ฮาน ถ้า อำ ดุ จิ ฮาน เพราะ เกละ อำ ลิ้น กอน หนึม ตาย ลิ้น เมีย เจ็บ พาย เอือก เอียด สัตว์ อำ รับผิดชอบ กัมบระ กอน ยะ เอือก บุย บาน กาย ปุ กัมบระ ปุ กอน กัมบระ ทน บิ เบือน ดุ เยาะ กี อนุญาต. Bi an de gle. Ge ni ham am bươn le, ge man ko lu lu le le, ươk bui ươk ya le, ya ma ya sang, lin mia, chiap phai le, at cha am ngoi kon nưm. Te bi an te, an yet mep gani. Te tha de chimbra yo ge cha gai de na gani, go thư la sage lin chu. Pho ma, gle na am lin chu. Nhek yo, pơ yo nhon het phon mơ? Bang het phon pu wut. Am rak, tham lai rang kai. Hi khư Pha Yêsu go gun chut gi man yo phi nong. Phi nong ơi, ພວກສາວົກຈຶ່ງເວົ້າກັບພຣະອົງວ່າ ຖ້າການເປັນຜົວເມຍກັນເປັນເຊັ່ນນີ້ ບໍ່ແຕ່ງງານຄົງຈະເປັນການດີກວ່າ. Sani savok ge a neo khit mui neo khưan ton Pha Yêsu son mep kơ. Ô, tha ge yak mep gani, wun wai mep gani, am de go lơ kwa hư ye, am de go lơ kwa, ao ye. ພຣະເຢຊູຊົງຕອບວ່າ ບໍ່ແມ່ນທຸກຄົນທີ່ຮັບຄຳສັ່ງສອນນີ້ໄດ້ ຮັບໄດ້ແຕ່ຜູ້ທີ່ພຣະເຈົ້າໄດ້ຊົງໂຜດໃຫ້ເທົ່ານັ້ນ. Go am mơ lôi chim gon cha rap teng bươn. Am mơ lôi chim gon. Bang gon, gle am pu kambra, gle am chat kan kambra, te ni sai am thuk yo, ni sai am trong yo. Ô, nương bang gon pơ yo nhon mep kơ. Mui gu mui neo, mui gu mui neo. Mui gon gu neo hô, mui gon gu neo ning. Yet khắt nheng yo, pơ khoam suk, khắt nheng yo, wi yo, te am pu am mut yo, am lin yu pu sa pa ban fai. Yet bi bươn pho uk ap, nen klong, nen panhươm. Hớt hớt mă kom bi, si kom loi. Bi a khoam suk, bi a phet sam phan, bi an gle bra wer kơntrong se yo. Lăng chak ni ko si tiang mơ tiang de, pho am khâu chai yo lon mơ. Thiang yo lon mơ, khăp yo yo. Da kơnsit nhek yo. Gi go a. Le go am dek le dek kambra. Sam het phon: het phon thi nưng lin chu, het phon thi song pu wut, het phon thi sam neo khit am trong yo, ni sai am trong yo. Nham rak yo, nham lo jem neo, la mo ko ư, la mo ko no, la mo ko tro, la mo ko dom. Hiang ko sa klok, aplo ko sa pe, gle klok ko sa gle hiang, blia loi, khak loi. Te mưa yet rom yo, nưng hiang nưng telom, nưng perchang. Wi la gani yo gun mơ gun te. Gi ko a sam het phon. Het phon thi nưng khư lin chu. Het phon thi song khư pu wut, yet ko chi han ploh. Het phon thi sam am trong yo. Wang wa pra kham cha choi an phi nong khâu chai. Bub yo me da mư to yo. Tha phi nong plat che chai, kho Pha chau wei phon miang mi ro pa ro. Amen.